جی بالکل، تو وش گوشگ ئے۔ اے دریا مکران، حاجی زین الدینی، حاجی محمد حسن زین الدینی بحرین نشتہ، شما بلکہ پجا ارے۔ شی گپ جا گوشی من شاہ زمانگا حالا چہ سالی نام گپتی۔ گوشی من یاد کن شیراز، من پوج، ژاندارمری، ژاندارمری سبکاں شرطہ یا ایران آ زمانگے گاڑی دیت سری لکتگا ہنگ مکران۔ شیراز، ہنگ مکران۔ یعنی قاجار زمانگا چہ بوشہر مکران بیتا۔ اے شہران توک ہست، شہد بمبور تاک بوشہر بندرا کرتگات آزات، آمازان نامے مہترا حمل جیان وتی لانک الماس گرہ برا۔ بمبور وود سندھ ہما دیمے انڈیا مرزیں۔ تا وود بگر تا بوشہر حمل جیان دا آزاد کتا۔ گڑا حمل گنوکی و نہ بیتگ کہ برو دگران ملک آزاد کن، تو ملک وتی بیتگ نا۔ و بوشہری مردم ہنگا ما بربری یہ ملکان رویں، واد ما تا گپ جنا، سکاں جنگ باں یا کنداں دیوانی شن بلوچی الفاظ ہستاں۔ اگر جنگ باں بلوچی زادیں وتا۔ ما برابر دلگوش کتا۔ وہی بلوچ عربی ملکاں شتگاں، گشتے ہمیش اطراف مردم شتگاں۔ و قاجار زمانی ملک پا بلوچ تے نادر شاہ افشار زمانگا مردے بنام محمد خان بلوچ شوش، اود خوزستان شوش ہمودا سبکان چست بیت و شورش کنت و نادر شاہ افشار آئی رند کپیت و روت، ہما آپ ہما دست و مشکت روت۔ بالاخرہ قصہ باز ہے۔ یہ مطلب رسینگ بیت کہ ہبر تئیگیں یہ ملک، میشی ملک ہیں۔ دریا یہ مزنیں تمپ، ہوردیں تمپ ہم مئیگاں۔ گدر گوشن تمپ کوچک، تمپ بزرگ۔ یہ مئیگاں، یہ ما ایرانی اخبار وانت، لکھتگ کہ مثلاً امارات گوشی کہ یہ جزیرہ منیگاں۔ تو ایران گوشی منیگاں۔ شان روایت یار چہ مجلے اخبار برطانیہ ہما زمانگے یک جغرافی دانیا کہ لکھتا آ مرد گوشگیں ما وقتی آتکاں جزیرہ مان بیتاں، جزیرہ توکا 70 درصد بلوچ تاں، 20 درصد فارسی زبان تاں، 10 درصد عرب تاں۔ بچا، یہ مردم ادرک یارگن حالا 70 درصد بلوچ کتا، چون شان یہ اعتقاد ہستی کہ بلوچ میں وتیگا ایرانی ہیں۔ بلوچ یارت 70 درصد بلوچ ہیں، انگریز یارتگاں۔ 20 درصد فارسی و 10 درصد عرب بیتگاں۔ یہ و سند ہیں، گڑا یہ ملک، گڑا معلوم ہے کہ ملک مئیگے نا۔ یا دگہ بند خدای من گوا کہ زانتکار یا بلائیں منشی کہ ما مدینہ نشتگتیں، حج موسم ات، گڑا مدینہ پیغمبر نبوی مسجد ء ما کبارزانی بست و نشتیں۔ یہ مرد کہ ما گپی جناں، تئی ڈولیں زانتکارے، اشی نامیں حاجی یار محمد سگار کشکور۔ گڑا شی گو کہ ما نشت کبارزانی بست و نشتیں، دیر نبیت پنجابی چو نشتگ مار چارگ، بلا اون گوہن لاتی عرب یمنی، یہ لاتی یمنی آتکاں چو نشت کبارزانی بست و نشتنت۔ یہ پنجابی پوتیں مردمے، چارتی مارا و چارتی آیان، دیر نبیت پادا یا میگورا۔ لگے گوما گپا، و اردو کو مئے گورا مردم ہستاں، اردو بلدتاں۔ گوشتی منی حالا بلوچاں یہ حوثیاں شوی سیاداں۔ یمنی شوی سیاد باں۔ یمنی، یمنی کوت۔ ما مردماں گو کہ ہاو، ما ہم زانیں یمنی ہمی سیاد باں، مشکت مردم، عمان مردم ہمی سیاد باں۔ یہ عربان نیم گوما سیاداں۔ دیر نبیت ہما یمنی مردمیں توار پیڑ داتا، آہاں بیا، آہاں یاد کن۔ بلے ما ادا کبارزانی وتی لانکی زورتا کبارزانی کتا، آیاں تسمہ گون پٹے، چو قطار بندی وڑیں۔ کوپگاں ایرے گپت وتی کبارزانی کو۔ گوشی، منی خیال ہے یمنیاں بلوچان شمارا تعلق ہست۔ آ یمنیاں درائینت ہئو وجہ بلوچ می سیاداں۔ ما ہمیں زانیں آل بلوچیاں می سیاداں، کہ ایران پاکستان توکا زندگی کنگا، و می سیاداں ما یکے قوم مردم ہیں۔ نی بیا بچار۔ یا مجلے ایرانی دریا بندرش توکا موانت کہ اسکندر مقدونیہ خوزستان توکا شکست داتے بلوچاں۔ نی روایت باز ایں، لہتے گوشاں کرمان، لہتے گوشاں، بلے ادا خوزستان نام یارت اتش۔ ادا اے گپاں رسینگ بیت، خوزی و ہوسی و ہوتی ہم یکیں قوم اَں۔ اے منی باور ءَ، چونکہ اے گپاں اگر درہم سرہم بکنے، اے یکیں قوم اَں۔ خوزستان اہواز اے صوبہ نام ایرانی لکھتے خوزستان۔ و گجراں گوشاں کہ حوثیہ یمن ساسانی اَں، ہمے مئے ملک ءَ ایگاں۔ ساسانیان مغر ہمے سبکاں ایران ایں، اشاں ہمے ملک مردماں، و گجراں بچوں ہمیشہ گپ ہمیشہ۔ نی منی باور ایشیں کہ ہمے ہبران اگر شما تاریخی لحاظ ءَ بیارے، نزدیک بیارے، گڑا ہوتی و ہوسی و خوزی یک اَں۔ اے ہمے بلوچی قوم ایں کہ آ وقتاں مثلاً استہبان یا کرمان علاقہ دے استان فارس ہمے اطراف ایں کہ بلوچانی بادشاہے بیتہ بہ نام شمس الدین کہ ہوتی بیتہ، ہوتی قومی قبیلہ بیتہ۔ اور رند وقتے کہ یاں چالبا شانی سروک نام بیتہ یلی، و قلم لقب رند ہمے میر شمس الدین شان پر داتہ، شوار رند اے، یعنی نترس اے، شجاع اے، بہادر اے۔ و یلی و زورتہ وتی زاماتی کتہ۔ مروچی پدا ہمے رندان بارے آہاں ابن خلدون و یارگ وتی کتاب تہا، و اے کتاب ما نوانتگ، مزن بازاں، بلے شمے چہ ہمے کتاب واجہ مولانا عبدالصمد سربازی ءَ ترجمہ کتگ و پہ بلوچی ءَ و مولا محمود ءَ شعر کتگ۔ مولا محمود نکوچی ءَ۔ اے شعراں انشاءاللہ من شپی شما واست درگیجاں، شما واست واناں۔ ما یک دو رند استاد زیمل ءِ شعر وانتہ، بلے من گورا گار اَں، ظاہر نہ۔ من دپترے درگیجاں، شعر من چو باز نہ زاناں، ما دپتر بچاراں شما گورا دپگالی کناں مختصر۔ وقتی ابن خلدون کہ سبکاں موسی اشعری مرد آدمی بیتیں، و ایران بادشاہ ہرمز مجبور بیت شہسوار چہ، یا شہسوار چہ زندان در کن۔ گوشی، او بلوچ، برو اے ارمن دیم بوشت۔ لشکر کمانڈر توئے، شی زیروت بلوچان رو۔ گڑا موسی اشعری فہمیدیں مردمی بی۔ گوشی کہ فلان کس، مارا دینے گون اے، شما مئے دین ءَ قبول بکنے، و مارا گو شما جنگے نی، و ما پیسران جنگ نہ بیتا، ما دین ءِ تبلیغ کنگے، دین اسلام اشیں، ظلم نہ مانی، اش برابری کاری، مساوات کاری، ایش ملک ساسانیاں ظلم کنگ انت۔ بہرحال موسی اشعری گڑا ہمشیں راہ پچ کنت و ایران فاتح بیتیں و شرط اے لیتیں کہ مثلاً ما خلیفہ بعد امضا بکن، ما کائیں شی ملکا، شی ملکا مار زمین برسی، ما کشاورزی زراعت کنیں و مار آپ برسی و ما بلوچاں واد ما تک جنگ بیتے شمار کاروان نی ما وصول کنیں و شما عرباں واد ما جنگ بیتے مار کار شما نی۔ دگہ ہر درآمدی شمار بجن یا مار بجن، موظف ایں کہ ہمدیگرا امداد بکنیں۔ اور برنت خلیفہ امضای کنت۔ روان بہرحال ہما ملک ماندگار بنت تو ہمے زمانگ کہ امیر معاویہ و حضرت علی درگیریان زمانگا گروپی کایاں دیم پہ ہمینکو ایرانی گوشن خوارج، یاں دیم پہ سیستان و افغانستان و پخش بلوچستان و دگہ گروپی امام حسین یزید زمانگا ہم ظاہر کنگ کایاں۔ اے ہمے رندان گوشنت۔ شان اصل گڑ درو برگردن کا ہمے ایران ءَ، عرب ءَ۔ بچا ایران ءَ اگر ما شما بیائیں ترکان مثلاً کر بکنیں، ترک و یعنی ایران نیم گیشتری نیم ترک ایں۔ و کردان ہم گیشتر کر بکنیں، کردان ہم مورخ گوشگاں چہ آذربائیجان یاتکاں، ارمنستان، آذربائیجان ہمے اطراف ءَ کن۔ کہ روس آکت وکیں۔ ارمنستان ہم بیا ضلع بیا آکن بلوچاں وطنی تراں۔ اور سر کئے ماشاں بلوچیں۔ یہ ملک گڑا پدا مئیگیں۔ انچو کہ گجر گوشی ما، یا گجری گپاں گوشی ما، ہر چی وقت عقب بگردیں، برگردیں، ما وتی انسان چہ گیشتر چہ ماتا بارتیں، چہ کمتر چہ پتا۔ ما گو یہ ہمیں پیم عقب گار پشت کا بریں، بریں، ما کل ایرانی بلوچیں۔ یک دانشمندی ایرانی کہ ڈنی ملکاں نشتہ، گپین و بلائیں دانشمنداں گوش دارگاں، زانتکاراں۔ جی واجہ ہو، منی یہ ما پروش وارتا، مارا پروش داتا کیخسرو، مارا پروش داتا ارسطو، اسکندر، مارا پروش داتا تو واجہ مغلانا، مارا پروش داتا چنگیزا، و مارا پروش داتا، مرچی ما یہ وڑیں، ما بلائیں راجی بیتگیں کہ ہانی جالب اشیں کہ ما ہچ گپ مجنیں، دگراں مے بارے گپ جنگا۔ انگریز مے بارے گپ جنگا۔ او بلوچ بارے، بلوچ ہمیں ملک باشندہ ایں، یہ ملک وارث انت۔ یک فرانسی دانشمندی جہانگردی کتگیں، تخت جمشید چیا کرمان شاہ ہے، کتیبیان چاری، وانتے نہ کاں۔ اور جست کہ یہ چیز زبان ہے، یہ میخی زبان گوشی، ما اشکتا ہندوستان یہ گروپ ہمیشہ ہمیں زبان وانگ زانا۔ یہ مرد رو ہندوستان روت ہمودا و بالاخرہ درگیجیتیں، ہم مردمان پہلوی ہمیں سنسکرت زبان سیکھی تو یہ اشان وانی۔ اشان کہ وانی او سرپد بیتیں کہ یہ منشور کورش ترجمہ کا تو مرچی آرد دانشگاہ تدریس بیگیں۔ او بلوچ نام بزامیں لکھتا۔ او بلوچ نام لکھتا، گڑا بزن بلوچ یہ ملک صاحب ہے نا۔ مرچی وت اظہار کنگا بلوچ۔ ما، مار عیب پد مانے نا۔ اسی ہم پیغمبر زمانگا شخص ہست بنام زہری، چہ زہران شو، یہ میشمی زہران تربت اطرافا۔ شو پیغمبر گندگاں، یہ تحتی آڈی کو تو مقدار زنجبیل سونڈ گوات بو۔ اسی یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، من نام زہریں، ما چہ مکران پیداگاں۔ و ما ہمود تی نام اشکتا، پیغمبر آخر الزمان ظہور بیتا، ما ایمان ہمود یارتا تئی رسالت سرا۔ بلے ما یات کہ ہر مارا کم کہ آکام سوچ بدے دینے۔ یہ تحت ما یارتا تئی واسطہ، ٹیکین سواتین، و یہ زنجبیل ہم تئی واسطہ، تو میتگ ڈگارانی ہیں۔ و بہرحال آتا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم زنجبیل وا و تحت سرا جلوس پرمائنیت۔ و تا تاں وقت وفات کہ ہمے تحت سرا شودانتی و ظاہراں تحت تا وقت دگہ زمانگا ایر بیتا، حضرت عثمان زمانگے تحت تاراج بیت، گار بیت، ما اشکتا شی لاتی تے کہید نہ در ترکیہ ایران یا انگلیس ایران ہمے تحتے۔ بہرحال وقتی زہری ملکان کہ پیغمبر گوشی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوشی تے زہری برو تو قوم بیار گوں۔ تو دو سے نفر در گونے، برو گیشتی بیار ہوتی منی لشکر اسلام گونے ہور بے۔ زہری کہ ہوتی ملک زہم بازان زیری ڈلگے مردمان رو۔ رو پیغمبر گورا، پیغمبر گورا بیت تو ہمراہ بی گو پیغمبر سپاہیاں۔ یرچی جہاد یا غزوی یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در رانی، گوش ہمدیں شپی اتراک کنیں، ہمدو واپسیں۔ یہ گردن یا پیچی سرانا۔ زہری چاری ہچ گوشت نہ کن، پیغمبر ماستر ہیں۔ یہ بلکہ شپ رسول اللہ ادا ما شما ما واپس مناسب نہیں، آدم تے برج طور نہ، نہ، ہمدو واپس۔ یہ چیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ واپس، یہ زہری تو مردمان شی پہ بلوچ زبانہ کہ ما واپس شما۔ شما آگاہ بے کہ دیر دراجہ پاس بدے کہ دشمنی حملہ مکا۔ و صوبین واب پاد کن نماز بارگا چاروں بلوچاں ادا نہ ہاں۔ ظاہران حضرت عمر گوشی، یا رسول اللہ، یہ تئی بلوچ کہ تئی تعریف داتا تحت کن۔ گوشی، عمر، بلوچ تچی مرد نہ، شن من زانا۔ شن پدام بگر، اگر پاد انگو روگا گڑا خبر تئی گی۔ اگر دیمشتے یا ملک گپتا، یا وتی کوشاں تا۔ روان بیتن دیمتے چار ہو، پدے گران دیمتے چار تن پاد یہ جاگہ ہو، زہری ہیں نشتہ گو لشکر اونی کے ٹپی کے ٹپ، لہتے شہید بیتا، لہتے چو چنایاں کشتا، بازی مردم دست پادے واسطے نشتہ۔ پیغمبر چارت بچکندیتی۔ گوشی، زہری جان، دستی باڈا جا۔ گوشی، زہری تو شما بلوچاں یک 10 نفر مٹ انشاءاللہ۔ یک بلوچ 10 نفر مٹ۔ بلے شمارا یک زنڈیں عیبے مانے۔ شما رہبر ہبر گوش ندارے۔ ما و نبی پیغمبر خدا یا ما، شما گندے جبرائیل روت کئیت، یا لحظے آرام نہیں بازگا۔ شما ما بے ہدا الہام کارے نہ کنا۔ شما کم کہ صبر کتیں۔ اللہ و ہم حفاظت کتگا۔ شی یا رسول اللہ، ما وسواسی بیتے، تو وپتگے مارا واب نہ گپتا۔ ما اے ملک ء عادت ء زانیں، ما شہرگول ء کوہ نوردیں گردوکیں، ما وتی ہمراہ زرتیں ڈاک مکہ ما گپتگاں، ما یا چرے لشکر رسیت، لشکر رسیت، ما حملہ کتا، لشکر مو نہ دات، پاہ جتگاں۔ و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ء دعا بلوچ پشتیں، زہری گوشت تو یکی 10 نفر مٹے، چما تاریخ شما مدنی مردمے، بچکی عمر من نوکی 50 رستگاں و بچکی رفتار رنگ من، بلے شما پوتئی مردم شرط زانے، از ہما تاریخ تا مروچی بچارے بلوچا یکی 10 نفر مٹے نا؟ وترو دا بلے ہم گیشتر با۔ اچے دادشاہ یہ دیمہ کیسے ہمار گونا، بچارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا مار گونے و مار یک عیبی مانے۔ اول مار رہبر نی، مار چی ڈلگیں رہبری کہ بیت، واحد رہبری بی مار نی۔ مئے رہبر واد ما تا نٹیاں۔ او جمعہان چت زحمت کش پہ بلوچستان و بعض دگہ مردان لہتی دگہ شتاں عراق، ما صحیح بیتیں حالاں۔ و بڈ دنت صدام ناکو و صدام بازیں توپکی پچے گپت برت بہائے کتن گارتوار کتن، مرچ پٹھاناں دستاں یہ مئے ملکاں ہر کجا یہ توپکی دستیں ہمایانا۔ و بازیں انحراف بیتاں۔ کاش کہ ہما روچی بجائے شانہ گڑا شاہ ہمے بلوچان ہمے چوک، ہمے کماشے مردم، ہما زانیں پیر مردم برت تینا تے ہمو درس بوانیں تینا، دکتر مہندس بیت تینا، مرچی بات کہ ہمے ملک توکا گو ہپ گو گپ گو قلم ہمیاں کے پاس گپتیں۔ ما مطمئن آں اگر مثلاً ہمایانی کہ عراق بیتاں کمپی داتش، عراقیان ٹریننگ داتاں، شہ بجائے یہ نظامی ٹریننگا برفتن درس تے بانین تے ما بوشتن مارتے عراق مار کمک کا۔ مئی علت شی کہ شاہ مئی سرا ظلم کنگ کہ ما بے تعلیمیں، و علت شی کہ ہندوستانیاں کہ پاکستانی یار کتہ مئی سرا ظلم کنگ، ما بے تعلیمیں، تو شما عرباں مئی سیادے، چیل قوما عرب کرد مارا نزدیک ترے، مارا تعلیم بدے۔ مئی چوکان ما یاریں ہمے ملکان، شما درس وانا، مئی وتی جندہ تعلیم بدے۔ او آ وتی کیمپ ہم بداشتیں، تعلیم بداتیں، مروچی شما کماشاں ہرچی کہ آ زمانگ مردمے ما بازی نہیں زانا یہ مئی ملکے۔ درو تعلیم یافتہ تے و شمی چوکاں 100 درصد درو تعلیم یافتہ تے، مرچی زاہدان، سراوان، تربت، بلو، گوادر، چہبار، کوئٹہ، کراچی و بندر عباس، جاش کو جگین مرچی مہندس تن، دکتر تن تو باز کار دیمے برتگا۔ یہ عالم تن، مدنی گپ عالمی، علماء ہم بلائیں خدمت مئے بلوچستان، ما فخر کنے علماء صاحب۔ منتوارم واجہ، منتوارم۔ باز شمی گپاں درستنی یا یک گوہر منی، گوہر قیمتی ما نشان لائق ماہگ یہ گپاں کمایگ و تبزی اڑوی گپاں بزرگانی۔ منتوارم۔